Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurumati lamiyatiya talu-talu ode ta hehadiriya. Tonulola de u haku lo Allah, popotaluwonto mola ode talu lo Allah Subhanahu wa Ta'ala. To hipiyo u tumula, to sa'ati botiya, Tiyo Allah donggo longohi mayi olanto hiyanga mopiyo. Salawati wawu salamu dulunga to Nabinto ta iloponu wawu ilopolade duwola oliyo. Potala tande lepata ma'o ode mongomalaiyo wawu mongosahabatiliyo wawu tolo ta hidudu'a oliyo. Firman, firman. Bahasa lo Hulontalo u tilola ma'o lo mongotiyombunto, maila batutu piyohiyo. O wu'udu wawu o adati, buto'o, tinepo wawu tombula'o lowali paduma to mongoditi. Moti-motiyidu tumbilu wawu kawuli lo ma'ana lo pituwaliyo. Motiyidu yimelu banda-bandala hurumati. To jamani masatiya bo ma mo'ololo ati, bo ngo'idi ta mongoditi ta hepopohunawa lo bahasa lo Hulontalo to'u ngohuyi-ngohuyi. Dadata to olanto ta molito wawu didu hepobahasawa lo bahasa lo lipu lohihilawo. Sababu mobahasa lo bahasa lo lipu lohihilawo yito dila lewayita to u kabalaka. Ma uyi-uyitolo u poluwo ta toli'anga ode u pilotumata mayi. Hurumati lamiyatiya talu-talu ode ta hehadiriya, bahasa lo Hulontalo motilayadiyo u yilowali totiyo lo tuwanga lo lipunto. Wonu bahasa botiya bolo mapuna mopulo, oladeyaliyo piyohu batanganto tawu lo Hulontalo. U tolo'elanto mola masatiya, bolo medungga dulahe masa tuwawu, de'u mongowala'unto didu mongarati lo ma'ana wawu lo u pituwa lo bahasa lo Hulontalo. Teto lopatato, bahasa lo mongotiyombunto ma lopuna mopulo. Ode Allah, wabillahi taufiq